Alora, incö l'è el 19 de marz, segonda giornada di Cinch Giornad, e son chì al teater Parenti, perché gh'è la presentazion de la candidadüra del sciur Sala, e infati se trövom in d'una sala. Ma a bon cünt, son chì perché ovviamente vialter savì che voti de chela banda lì, e alora, già che pödi no fà tanti rob quest'an per la campagna, almeno vegni a la presentazion de la campagna, me par giüst. E anca sabet, donca un po' püssé de temp. E come podì vedè, la sala per Sala l'è dré impieniss, e anca se gh'è un quai scagn che l'è amò vöi, però adess se impienissarà. E mi son chì un po' de suravia, un po' sü, perché la part in giò l'è riservada ai candidà, ai autorità, ai politich, intant che quela püssé de sura l'è per nüm, el popul. Ma già che la sala per Sala in fond l'è anca piscinina, l'è minga tropa granda, l'è granda, ma minga una roba de perdes, a la fin ghe la fem anca a vedè senza problema. Pö a la fin, disem la verità, l'important l'è scultà quel che gh'ha de dì vün o l'alter. Adess so no come sarà organizà de precis el dì, la presentazion. Mi pensi che ghe sarà prima un quaidün che parlarà, che disarà: "Ah, ma come l'è bel, come l'è fort, come l'è de chì, come l'è de là", e pö arrivarà anca el sciur Sala. Perché de normal, magari per sta volta han cambià roba, magari arriva sübit lü che fa tüt el so discurs e pö tachen a parlà i alter. Magari parla nissün, parla dumà vün che vegn dai Ciniselli, ma son i Ciniselli, trop bei. Chi le sa? Intant fem un'altra ripresa de la sala per Sala e come podì vedè, la gent la seguita a andà denter, e chela roba chì l'è bela, perché vör dì che l'è una roba che la interessa, al de là del politic, ma vedè la gent che la ghe interessa la politica, vedè interessass al sindic, sti laur chì per mi l'è important. Pö l'è vera, un bel tot de gent hin vuluntari, che hin quei con la maina bianca che podì vedè un po' girà, gironzà. Ma, insoma, mi pensi che la sarà una roba interessanta. E donca, ve salüdi, speri, dopo magari ve cünti sü una quai altra roba. Ciao!